Ardanqbae sanqbof yawhuiq 3 yawzaq 19 lafkhoer gar ir tiqcanr boftaq-euq mae arlawr. Ardanqbae sanqbof yawhuiq 3 yawzaq 19 lafkhoer, mirtsaq-anr yur-awr nawq-anr baetaq-euq lof-aer, mirtsaq-anr nawr ya ghof khof-ir. Mirtsaq-anr yur-awr nawq-anr baetaq-euq lof-aer, mirtsaq-anr nawr ya ghof ur-ir khoerkeuvni, nawr kadzaq kardawr-eu jeq-anr mirtsaq nae bidaef dovlar-awr, arsiq arnuiv binuiv lar-eu gharduq, khof pyur khof ca shirni nawr ya mr taef le taef-a. Mirtsaq saqjaev yur-awr nawq-anr taev taq-eu lof-aer, nawr mirtsaq parya pyeuf khof-ir taef-a laer aernaeq-eu mae. Heu-aq ardui Miqyaer nae baetaq-euq jeq pyeuf-eu mae. Aqsurghaq iqbax mr laf-a. Ardanqbae ngae aqsurghaq iqbax mr-a. Aqdaq hawr-eu Ervav nae iqbax mr-awr nae, Aqdaq hawr-eu Ervav iqbax mr-eu baqda mirnae, aqjeq keuvle-a laer, mirtsaq khoertav shir-eu nar-eu jeq keuvle-euq mae. Teumirnae iqnan nawr ngar nar-eu heu-aq, nawr ngar shir-eu heu-aq, iqbax baqda mirnae shir-eu mae laer yasiq nya-eu mae arlawr. Aqdaq hawr-eu Ervav nae mr-euq iqbax khoer baqda nae shir-eu nar-eu jeq keuvle-awr, iqnan mirtsaq khoertav keuvni arlawr, tiqyir saer tiqyir shir-eu jeq heu jav-eu mae laer, yawqghaq yawqnavluf yasiq nya-eu mae arlawr. Nar-aq teumirnae uqshoe aer-eu, Lormav sanqbof yawhuiq 6, yawzaq 23 hawsher tiqpov tiqghaq mawr nar tiqpov gui khar le naeq sher. Maqngeur nar, saqlaq taer gui nar khoer-aq, maqngeur-eu maqsiq, maqngeur-eu maqsiq laer khawf aer nya de. Arlawr, gui-awq. Aq, iqbax-euq arpoeq-aq yashir mae laer tov taef-aer maqaer ni lawr. Muiq deuq-awr deuq nar yawkawr mae lawr. Tiq nyiq smr, aqjeq mirnae aernar, iqbax-euq arpoeq-aq shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer nae yawf ngaef-aer biflaf-euq lafsawq-aq, aqdui Sanqpaq Yeqsur Kali-euq lafkhoer mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq za-eu mae laer, iqbax arpoeq-aq jaqjer yashir mae. Arlawr, aerkhawf ni, Sanqpaq Yeqsur nae, Aqda Miqyaer nae bifnaeq laf-euq lafsawq khoer-aq jaq, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq baqdanae mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq za-eu mae. Nawr Yeqsur Kali-anr hageuf maqlor. Hageuf maqlaq, Yeqsur Kali-anr hageuf-eu deuq-aq laf maqdir-awr sher laer. Hageuf-awr nae nymq paq-aer jan-eu deuq-aq, Miqyaer naeq-aer yajawr ler mae. Mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq za mae laer, arlawr, shir-eu jeq heu iqnan sar sawr ngae, arlawr, ngaq-euq mawrdo, nawq-euq mawrdo, arlawr, iqnan aqma uqma lafkhoer daefle nar, arlawr, aqdui-euq mawrdo heu-aq, mirtsaq-anr bae yashir-eu nga, arlawr, mirtsaq-anr bae yapanq-ir-eu nga. Aqdui-euq mawrdo heu-aq saqlaq deuq-eu, ngaq-euq mawrdo khawf shir nar mirtsaq-anr yapanq-ir. Aerkhawf, Miqyaer nae bifnaeq laf-euq daef-eu saflar tiq hmq jav nga. Aqdui-anr lawr, daef-eu saflar tiq hmq aqduimaf-anr bae bifnaeq laf-eu saflar khoerhmq, Sanqpaq Yeqsur kharjan tsawrhaq yawqghaq navluf tov hmq bifnaeq laf nga. Aqdui-anr yawf ngaef-aer maqbi shir nya khoerhmq, saflar heu hmq-aq maqshir nya nga. Arlawr, teumirnae aqyawf-anr jan tsawrhaq yawqghaq navluf mawrdo hmq shir-awr nae duqpanq-ir nga laer-aq, saflar heu hmq-aq gar ir nga nae, aqgar ir nga ma-or. Miqyaer naeq-aer yajawr ler nga laer yasiq nya nga. Teumirnae noeqshaq paq-aer ghae mir-a laq? Aq, aerkhawf ni aqma shir nar ngoer mae law mir, maqnoeqshaq aerkhawf. Aerkhawf siq-aer jircuq luf-eu mirnae cawq-eu tiqkhaeq yajawr taf-awr bawdaef naeqlaf-awr bijawr naeqlaf-euq baqda mirnae, aqma shir nar nawr-aq ngoer yoe nga tawq. Aerkhawf Yeqsur Kali-euq lafkhoer nae nar, aqdui nuikhanr shir-awq laer, ngaqma Yeqsur Kali-anr jan-awr nae shir-eu nar, Miqyaer naeq-aer jawr-ir nga laer, nawr ghaq hurle tawq laer, arlawr, ngar jeq nan lar ma laer aernaeq maqngeur laf-euq jeq. Nawmaf dawqcar car lof-aer tov aernaeq ma laq? Nawr ghaq hurle tawq laer, ngar jeq nan keuvlar nae Yeqsur dov gar tanqpuq lar ma de laer aernaeq. Yawf ngaef-aer carnuir gha maqngeur-a de. Arlawq dawqcar car-eu ghae, arlawq yawf ngaef-aer carnuir gha maqngeur-a. Yawmuiq paq-aer narhaq-awq jeq, arlawq dawqtsuif baw mae de. Arlawq arpoeq yawkhav mae. Arlawq teumirnae, arlawq tiqnan Miqyaer naeq-aer yajawr ler ma. Aerkhawf, mirtsaq khoertav daefle-eu heu-aq ngar daefle-eu lof-aer, arlawq, iqbax baqda mirnae shir-eu nar jeq keuvle-awr, iqbax baqda mirnae yashir nga, yanar yagawv yashir nga, jeq jir mawrdo-eu ma. Aerkhawf, saflar hmq-aq, Miqyaer nae ngaq-anr yawf ngaeq-aer bifnaeq laf Yeqsur Kali teughaq-anr hageuf-awr nae, aqyawf-anr har hageuf tsawrhaq yawqghaq navluf mqmaq maqbyav zir daef-eu jeq za mae laer aertaq-euq mae. Nar, Yorhaq sanqbof yawhuiq 3 yawzaq 16 yawqghaq navluf guinya ma laf, Kalizaq daq guinya dur. Yorhaq sanqbof yawhuiq 3 yawzaq 16 gui-awr sher, tiq, nyaef, smr. Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq zaqmar tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Zaqmar kharjan tsawrhaq maqya cawv-ir-euq uqtaf, mqmaq maqbyav zir yadaef mae. Maqjan tsawrhaq deuq nae yashir-eu mae. Jan-eu tsawrhaq deuq-aq, mqmaq maqbyav zir yadaef-awr nae, maqjan tsawrhaq deuq-aq, yashir-eu khoer-aq gar yashir da, saflar-eu siqbuir lanma-anr yashir-eu mae. Siqbuir lanma mawr haw ma laq? Aerkhawf ni arbar mawr haw ma laq? Jav mae laer noeq mir-a laq? Jarlif lafkhoer aertaq-euq mirnae jav taef-a. Jav mae. Teumirnae yawqghaq yawqnavluf siqbuir lanma ya urle mae, maqjan tsawrhaq deuq ya urle mae. Mirnan saqlaq khoerghaq jir guiqlanq dawqkawq maeq-eu, ngaq-anr yaqghaq yawkhav-aer za laq, arlawq, aqyawf taq-aer dawq-awr nae jir par maeq-eu mir-a. Mirnan-eu gar nav yawr-eu, ngamaf tersaqbaq nav yawr jir jawr, kavnav ni jawr, aqyawf saqlaq caflae lawr, arlawq, khoerngae burhaq taq-anr jawr-eu lawr, aqyawf yawkhav-aer maeqnaeq mae, arlawq, taq-aer dawq-awr nae yawkhav-aer maeqnaeq mae, khoerdeuq jir maqsiq lawr, aqcawq beu meuq teq tsawrhaq mir-aer ngeur nar ngeur maqngeur nar maqngeur laer khoerlof hageuf paq lawr, arlawq. Aerkhawf ngaq gharduq ghaq yawkhav-aer zalar-eu mir-a, arlawq. Tsawrhaq yawqghaq navluf kakhof jeq zani gharduq aqduimaf-anr bae maeq-aer taq deuq, arlawq, saqlaq-awr, nawmaf-anr jir yawqghaq navluf-anr maeq-aer taq, tiqnan khoerghaq irkeuv ngae nawr khoerghaq-anr maeq-awr laer maqaer lar laq Yeqsur? Maqaer lar laq? Aer lar mae. Tiqnan lawr Yeqsur maeqshi irkeuv ngae, nawr khoerghaq-anr maqtoeq maeqnaeq-a lawr, saqlaq-aer ha-awq. Nawq-eu Kalizaq khoerghaq-iq par maqza gar nawr maqtoeq maeqnaeq-a lawr. Nawr tiqnan aer lar de, arlawq. Nawr tiqnan aer lar, aqtiq jir Yeqsur Kali-anr yawmuiq-aer janyiq-eu maqsiq, arlawq, janyiq mae laq? Janyiq nar, khoerghaq nawr siqnya de, nawr jir siqnya, nawq-eu yawr yawrmaf mirnae arnavni jan maqjan khoer-aq nawr siqnya. Teumirnae nawr jir aqyaer huiqdui dui-aq, ngar jir aqyaer huiqdui dui-a de, Kalizaq uvlanr armur lafkhoer uvlanr-aer teu-a, aqyaer yawr huiq-a de, nawq-eu yawr yawrmaf teu jarmaeq maeq-aer jawr daq laq? Nawr yasiq nya mae, arlawq. Marmarni jar yawmuiq par dzaqdzaq jawr maeq laq, hawq yawmuiq par dzaqdaev dzaqdaev jawr maeq laq laer, guiqlanq saflar paw-eu saflar jar deuq yawmuiq par dzaqdaev dzaqdaev jawr maeq laq laer yasiq nya mae. Khoerlof maqjawr-eu deuq-aq, teughaq lawnmr-aq tiq yar pav sae maqir nya ya le laer, nawq-eu lafkhoer siqnya jeq khawf jav deuq, arlawq. Aerkhawf Miqyaer tiq ghaq laer siqnya mae laer aqduimaf khoerlof aernar khoerlof bijir-eu mae, arlawq. Teumirnae iqnan saflar jov-ir-euq Kalizaq deuq, nawq-anr yawmuiq paq-aer kurkhof naeq-awq, kurgaq naeq-awq, arlawq. Kalizaq geuf-eu deuq jir Miqyaer dawqkawq maqnar haq nar jir yawmuiq paq-aer narhaq-awq. Nyiq dzeur le, arlawq, aqnyir dzeur jir gaq-ir byov-eu siq, arlawq, aqnyir dzeur jir tsawrmyanr jav tsawrhaq tiq ghaq mae, arlawq. Miqyaer dawqkawq yawmuiq paq-aer narhaq-awq, arlawq. Nawr jir Kalizaq geuf taq-awr yawqnae tser deuv ghaq-euq tsawrhaq mirnae, Yorhaq sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 12-aer jov-aer taq-a. Tiqjeq maqnoeq taq-eu jeq nga le nawmaf, arlawq. Yorhaq sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 12-aer jov-aer taq-a. Miqyaer-euq dawq-anr bae jan-awr nae Miqyaer ha geuf tsawrhaq deuq-aq, aqjeq biftaq laer laq? Miqyaer-euq zaq laer aqkawq-aq biftaq jeq. Ngaq-anr jir nawq-anr jir yawqghaq navluf-anr aqkawq-aq, aqkawq-aer nar aqjeq aer laf taq-euq dawq nar, aryaq, aqnmr yar, aqnmr yar biftaq jeq. Aqyawf-euq zaq pyeuf-eu gharduq, aqyawf-euq zaq bipyeuf ma laer, aqyawf-euq zaq bipyeuf de laer nawq-anr ngaq-anr ghae aqkawq-aq biftaq jeq le. Nawr Yeqsur-euq garkawv ja-eu khoer nawr aqkawq-aq maqza lor. Ngamaf taef-aer aqkawq-aq za taq lor. Heuzir yawma sharnoeq de, nawq-anr ngaq-anr bae yawqkhav yawqnavluf-anr aqyawf-euq dawq narhaq-awr aqyawf-anr jan-awr dawr yawqghaq navluf-anr aqyawf-euq zaq bipyeuf le laer, aqyawf-euq zaq bipyeuf le laer aqkawq-aq biftaq jeq. Iqnan nawmaf jir zaq baw haq maqngeur laf? Nawq-euq zaq, nawq-euq zaq maqngeur gar nawr nawq-euq zaq laer aer ma laq? Saqlaq, par aer-a lawq. Nawq-euq zaq maqngeur nar, heu-aq ngaq-euq marmarni ngaq-euq zaq ma le laer. Iqnan Yeqsur lafkhoer khawf Yeqsur Kali-anr jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-eu aqyawf-euq zaq le laer iqnan aqduimaf-anr bae heulof sawr naeqlaf-a de. Yawghae maqngeur-a. Teumirnae aqyawf-eu ya yawqghaq yawqha navluf maqbi luf maqbi ser mawf-a de. Maqbi ser luf maqbi luf maqbi ser mawf-eu baqda mirnae, yawqghaq yawqha navluf kakhof-eu jeq bi zar mawf-eu mirnae, arlawq, yawqghaq yawqha navluf-anr yawmuiq paq-aer, Miqyaer-euq dawqkawq khoer-anr yawmuiq paq-aer yasiq nya-eu mae. Maqsiq nya deuq-anr khawf, siqnya ni gharduq ghaq yawkhav-aer yabif-eu mae. Miqyaer dawqkawq maeq-eu jir maqsaq-a de, arlawq. Nawmaf yawqjeq yawq garkawv nar yawr janya mae, arlawq. Aqdui aqkaq yaq heu-aer ma. Yawqjeq yawq garkawv yawdui janya, aqcuiv garkawv bi ja shaer-eu ngar jeq aqcuiv taef-aer jaqkhav nya ma, heu nar nar heu nar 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 mae laer, arlawq. Yeqsur Kali-euq garkawv jir-eu tiq Yeqsur Kali-anr maqjan tsawrhaq jeq-a laer jir janya ni par laeqhmq-awq. Yawqghaq navluf gaq-eu taef-aer khawf ya janya nga lawr, yawqghaq navluf. Teumirnae yawmuiq paq-aer narhaq geuf-awr nae dzaq-awq de. Iqnan-aq shirdzeur-eu ghaq lanr nawr aqduimaf ghaq maqpar bif nya mae. Aryamq jir mae laf, aqyawf gharduq. Aqyawf gharduq aryamq jir mae. Iqnan daef yaf-eu aqyawf-euq aqyuif aqnyir deuq, hawr-eu aqyawf aqbur aqli deuq, Yeqsur Kali-anr bae maqhageuf ni jawr-eu nar, hageuf ni gharduq laer guiqlanq shar-awr nae ghaq bif luf-eu jeq pyeuf-eu mae. Iqnan larkeuv taq yawqghaq yawqha navluf-anr khawf heu ghaq bif luf-eu jeq pyeuf-eu mae de. Teumirnae shir-eu jeq heu-aq Miqyaer nae baetaq-awr nae, arlawq, Miqyaer nae baetaq-eu jeq pyeuf-eu mae laer khawf aqduimaf siqnya ma lawr. Aqjeq mirnae aernar, Aqdaq hawr-eu Erghaq-anr nae Aqdaq iqbax ir-eu baqda mirnae shir-eu jeq keuvle-awr, aerkhawf Sanqpaq Yeqsur Kali-euq baqda nae Miqyaer nae lafsawq bifnaeq laf kakhof-eu jeq, maqbyav zir daef-eu jeq aqduimaf zataq-euq ma. Iqnan aqdui mawrdo shir-eu khawf aqdui-euq saflar Miqyaer naeq-aer jawrler ma laer yawmuiq paq-aer yasiq nya-eu mae de. Arlawq, nar nyiq hmq tiq hmq jan-eu tsawrhaq deuq shir-awr nae par ghofdaef lar-eu mae laer aertaq de. Teumirnae taqnoeq shaq. Yeqsur Miqyaer nae iqbax mr-eu baqda mirnae yashir-eu mae. Shir-eu khawf ghofdaef lar mae laer siqnya ni gharduq darluf tiqtawr kar-eu. Yorhaq sanqbof yawhuiq 11 yawzaq 25-anr hawsher. Arlawq, Yorhaq sanqbof yawhuiq 11 yawzaq 25, Jarlif lafkhoer yawmuiq paq-aer aertaq mae de, iqnyir dov de, arlawq. Yorhaq sanqbof yawhuiq 11 yawzaq 25. Yorhaq sanqbof yawhuiq 11 yawzaq 25 lafkhoer hawkar-eu, arlawq. Nyaef smr pov mar nar tiqkawv lof gui ma. Yeqsur aer-eu, Ngar ghofdaef lar-eu jeq hawr-eu saflar daef-eu jeq pyeuf-eu ma. Ngaq-anr kharjan-eu tsawrhaq shir-eu khawf daef taef-a. Daefluf-anr ngaq-anr jan-eu tsawrhaq tiqjawr-iq maqpar shir-a. Ngar aer gar nawr jan ma lor. Yeqsur-euq ghaqkhaer deuq-eu, Yeqsur-euq zir lafkhoer khawf zaqlanr tiqpav na deuq maqjan-eu baqda mirnae narhaq-euq dawq pyeuf-eu mae. Nawr jan ma lor laer. Aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq deuq-aq shir-eu khawf ghofdaef lar-eu jeq saflar uqshoe aer ma-awr nga. Arlawq, saflar ghofdaef lar-eu jeq. Teumirnae iqnan aqduimaf tiqkawv nar saqlaq deuq dawqmaeq maeq ngae shir-euq laer Yeqsur Kali teughaq maqaer nga arlawq. Yufkaf laer aer-a. Tiqpov yanoeq lar-eu baqda mirnae tiqnan yanoeq lar-eu jeq. Arlawq, Yeqsur Kali aqyawf yaqkar lar ngae tiqnan yanoeq lar-eu jeq. Yanoeq lar mae. Arlawq, aqyawf naeq-aer taqpuq-ir gharduq aqyawf mawrdo, arlawq, shir-eu khawf tiqnan yanoeq lar-eu jeq, aqyawf-euq lmqmr nae tiqnan yanoeq lar-eu jeq. Teumirnae aqdui Kali zaqdeuq-aq noeqtaq ghae de, shir-eu khawf Yeqsur Kali-anr jan-eu baqda mirnae saflar maqshir-eu ghofdaef lar nga laer, arlawq, aqyawf-anr jan tsawrhaq deuq-aq ghofdaef lar nga laer nyiq hmq tiq hmq heulof-aer nyiq hmq paq-aer bi jan mawf-eu. Ngar-aq shir khawf ngaq-euq saflar maqshir-a laer, ngaq-euq mawrdo shir khawf ngaq-euq saflar Miqyaer nae ya jawrle ma laer, arlawq, ghofdaef lar-eu jeq anr ma laer, arlawq, ghofdaef lar-eu ghawrmawr khoer-aq, baoq anr-eu lafkhoer ghofdaef lar-eu jeq de, aqdui-aq Jarlif lafkhoer aertaq-eu, arlawq, ghofdaef lar-eu ghawrmawr khoer-aq, baoq anr-eu lafkhoer ghofdaef lar mae. Teumirnae heujeq nymq taq-aer binoeq taq mawf nya arlawq. Aqdui-euq ghawrmawr ha shir-eu khawfni, arlawq, par ghofdaef lar mae. Shirgar nae bi ghofdaef lar mae. Shirgar taqguv ni, arlawq, shirgar guv mir-a laq nymr-aq? Shir mawf mir-a laq? Shir mawf mir-a laq? Shirgar guv mir-a laq? Shirgar maqguv nya-aer deuq-aq laf maqdir-awr sher nae maqguv nya jer de, arlawq, aerkhawf tiqtiv bi navlar sher-eu tawq maeqhu mae ir-eu, arlawq. Heu-aq tsawrhaq zaq mirnae aer ma, arlawq, shirgar maqguv nya-aer khawf, shir-eu keuvlar nar, arlawq, khmr-aer khoer yar nyir paq-aer ghae nya, arlawq. Aqdui-euq mawrdo khoerlof pyeuf nya mae, arlawq. Aqdui aerkhawf shir-eu jeq-anr maqguv laer aer nya mae, arlawq. Aqjeq mirnae aernar, parya shir-eu lawr khawf ngaq-euq saflar hmq maqshir Miqyaer nae ya jawrle nae nuikhanr shir ma laer yawqha yawqha yawmuiq paq-aer manrcav-eu jav tiq yar basaen lawr, aqdui, alawq, heudeuq nymrpar bijav lawr, alawq, heudeuq maqjav ni, par shir lof-aer awqshar shaq-aer ya ghae nga laer, heulof aer-eu ma, aqyuif aqnyir deuq-ar lawq, heulof ghaq bifnaeq-aer ma, alawq, nar, shir-eu teu hmq uqshoe aer lof-aer, shir-euq mawrdo hmq-aq aqjox ghofdaef lar-a jeq laer-eu mae, Baoq anr-eu lafkhoer nae ghofdaef lar mae laer aertaq-euq mae. Tiq Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 15 lafkhoer, alawq, aqjox aertaq nga, alawq. Tiq Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 15 yawzaq. Tiq Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 15 le, alawq, yawzaq 52-anr haw shir-aq, aqyuif aqnyir deuq, alawq. Khoertav, aqdui parlar jir taef-a. Aqjeq mirnae aernar, darhae tersar manrlar ngae, shir-eu tsawrhaq deuq-anr tiqjawr-ir maqpar bishir-eu gharduq bi ghofdaef lar-awr, aqdui dawqtawvluf yawshuif parlar jir mae. Yawshuif parlar jir-a jeq Miqyaer nae laeqhmq taq-euq jeq. Heu-aq aqdui Jarlif dawq, Jarlif lafkhoer yawmuiq paq-aer boftaq-eu mirnae, aqduimaf yawmuiq paq-aer ya hageuf coer mae, alawq. Aqjeq mirnae aernar, teugar arsaq saq-eu darhae tersar manrlar ngae, alawq, Sanqpaq Yeqsur nyiq pov tiq pov yaf ka le ngae, darhae nae baw-awr nae yaf ka le-eu mae. Darhae tersar heu manrlar ngae, aqjox pyeuflar jeq, alawq, teugar aertaq-eu, tiqkhaer larkhaeq myavnuiv khov taev tiqtaev lafkhoer taef-aer, myavnuiv khov taev taev-aer siqnya ma laq. Khoernae tiqtaev taev-eu lafkhoer taef-aer nae, parlar jir-a jeq, alawq, aqdui tsawrhaq heu lawr, aqdui aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq heu parlar jir-a, shir-eu tsawrhaq deuq khawf tiqpov taef-aer ghofdaef lar-eu nga, alawq, aqdui Sanqpaq Yeqsur naeq-aer ya tanq khof-ir-eu nga de, alawq. Teumirnae marmarni Baoq anr-eu lafkhoer nae yawmuiq paq-aer pyeuflar nya-eu jeq nga de, alawq. Teumirnae teugar lafov paw jir paer taq-euq, buf-ir nya-eu jeq-anr maqbuf-ir nya-eu jeq bipyeuf parlar-awr, shir nya-eu jeq-anr maqshir nya-eu jeq bipyeuf parlar-eu mae. Khoerlof-aer pyeuflar-awr, buf-ir nya-eu jeq-anr maqbuf-ir nya-eu jeq bipyeuf parlar ngae, Jarlif heu deuq lafkhoer aertaq-euq byanlar taef-a. Heu-aq, marmarni alawq, Miqyaer maqmr nya-eu tiqjeq maqjav nga laer aqduimaf yasiq nya-eu mae. Yawqjeq yawq navluf Miqyaer mrnya mae laer, aqdui Yeqsur Kali-anr jan-eu aqduimaf yawqghaq navluf garkawv heudeuq yawmuiq paq-aer siqnya-eu lafkhoer nae, yawmuiq paq-aer yawdaef daef paq-aer nga de, alawq. Jarlif heu lafkhoer aqduimaf-anr bae aertaq gar aqduimaf yamawr ngae, alawq, aqdui ghaq yawmuiq paq-aer yurjov-awq de, aqyuif aqnyir deuq-ar lawq. Nar teugar Sanqbof yawhuiq 15 yawzaq 22 hawr 23 ngar tiqpov gui naeq mawf nya-ar lawq. Tsawrhaq dawqtawvluf Aqda-anr nae tafle-eu lafkhoer yashir-eu lof-aer, Kali-anr tafler-eu lafkhoer parya ghofdaef lar taef-a laer, nymr par aertaq deuq nymr par narhaq taq-aer-ar lawq. Aerkhawf, aqyawf ghaq yawf yawqha-euq aryamq taqlar ngae, bi ghofdaef lar taef-a. Kali-anr aqcawq-euq jeqhu bi ghofdaef lar-eu ghaq pyeuf-eu mae. Khoerjir nar, aqyawf yaf le ngae, aqyawf-anr taf-eu tsawrhaq deuq bi ghofdaef lar taef-a laer, Jarlif dawqkawq lafkhoer aertaq shir-euq mae, aqyuif aqnyir deuq-ar lawq. Aqda-anr nae or ngae, shir-eu jeq jav-eu khoer-anr nae yashir jir taef-aer khawf ni, Kali-anr taf-eu tsawrhaq deuq-aq tiqnan ya ghofdaef lar mae laer, yawmuiq paq-aer aqduimaf-anr bae Jarlif lafkhoer maeqnaeq taq gar yamawr ma-ar lawq. Teumirnae yawqghaq navluf yawmuiq par hageuf-awq-ar lawq. Nar, iqnan maqghofdaef lar-eu siqkhoer, ngaq ha-euq aqma-euq saflar aqgar jawr-ir taq-a laer yasiq nya nga-ar lawq. Maqghofdaef lar-eu siqkhoer aqdui-euq saflar khoer aqgar jawr-ir taq-a laer aer-eu khoer, aqduimaf tiqpov hawkar-euq-ar lawq. Maqghofdaef lar-eu siqkhoer saflar khoer aqgar jawr-ir taq-a laer aer ngae, Lurkaf sanqbof yawhuiq 23 yawzaq 43 hawsher-ar lawq. Lurkaf sanqbof yawhuiq 43, 23. Lurkaf sanqbof yawhuiq 23 yawzaq 43 hawsher-ar lawq. Lurkaf sanqbof yawhuiq Teugar aertaq-eu mae, Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-eu, Iqnan nawr ngaq naeq-aer Baqlaqtisur-anr yajawr taef-a laer, ngar nawq-anr marjawv ni aernaeq-euq ma, aer-eu ma. Lurkaf sanqbof lafkhoer khawf heulof-aer boftaq-euq mae arlawq. Aernar, nyiq Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 12 yawzaq nyiq lafkhoer khawf heulof boftaq-euq mae. Pirlirpiv sanqbof yawhuiq tiq yawzaq 23 lafkhoer khawf boftaq-euq mae. Khoer nyiq-anr ngar maqpar geuf ma arlawq. Aerkhawf, tsawrhaq yawqghaq navluf shir-awr nae iqnan aqgar jawrluf la laer aernar, aqghaq naqnaq duq pyeuf-eu Baqlaqtisur mirkhanq lafkhoer jawrluf mae laer aqduimaf yasiq nya mae. Aqjeq mirnae aernar, teugar aerkeuv-euq khoer smrkhoeq khoer nyiq ghaq tiq ghaq-anr bae Yeqsur aernaeq-euq dawq khoer pyeuf-eu mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur-anr aqyawf-anr aqyawf laqkhaq khoertav kanr shir ngae, smrkhoeq nyiq ghaq tiq ghaq khoer Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-eu baqda mirnae arlawq. Nawr nymq-mr ngaq naeq-aer Baqlaqtisur mirkhanq lafkhoer ghaqnaq yanaq-ir mae laer aernaeq lof durni, iqnan shirdzeur-euq saflar deuq ghaqnaq naq deuq-aq, Baqlaqtisur mirkhanq lafkhoer ghaqnaq naqluf mae laer yasiq nya mae de. Arlawq, iqnan aqdui-euq aqpiq ngaq-euq aqda aqma shirdzeur-eu khawf, Miqyaer nae laeqhmq taq-aer Baqlaqtisur lafkhoer ghaqnaq naqluf mae laer tiqpov aqyawf darhae paw-awr nae of kale ngae, aqyawfmaf khawf tiqkawv lof-aer lawqbymr lafkhoer ghofdaef lar-awr nae tiqkawv lof-aer yatanq puq ma laer yawmuiq paq-aer yasiq nya-eu mae. Aqdui Kalizaq deuq arlawq. Nar, ngaq-euq uqduq aqduimaf siqnya taqpaq-aer ghae-eu teq arlawq. Miqyaer-anr iqnan Miqyaer-anr jan-awr nae shir-euq Kalizaq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu mae. Aqyawfmaf jan-awr nae shir-euq baqda mirnae guiqlanq huiq-eu jeq pyeuf-eu mae. Arlawq, panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 14 yawzaq 13 lafkhoer-anr hawsher. Arlawq, panmaeq sanqbof yawhuiq 14 yawzaq 13 lafkhoer-aq jov-aer taq nga laer, panmaeq sanqbof yawhuiq 14 yawzaq 13 lafkhoer. Panmaeq sanqbof yawhuiq 14 yawzaq 13 lafkhoer, tiq nyae smr mawr nar tiqkawv lof gui kar-eu. Khoernar, khoertav heulof-aer aer-eu tersar ngar yagaq-euq ma. Heulof-aer boftaq-awq. Nymq-mr nae danqbae-awr, Sanqpaq Miqyaer-euq gar lafkhoer shir-eu tsawrhaq deuq guiqlanq huiq-eu mae. Yawsanr Miqyaer aer-eu, Nymr nae aqyawfmaf gar yawkhav-aer mr-euq baqdanae ghaqnaq yanaq taef-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf nae mr-eu jeq aqyawfmaf-euq maeqnan caw tae ghae lef taef-a. Aqyawfmaf nae mr-euq jir aqyawfmaf maeqnan caw tae ghae lef-eu nga arlawq. Aqyawfmaf nae yawmuiq jeq mr-euq jav mae. Arlawq, aqdui tsawrhaq yaq mr-eu gar mirtsaq khoertav jawr ngae, Kalizaq deuq-or, aqcawq gharduq gar mr-eu heu-aq, Miqyaer gharduq gar mr-eu-aq, yawqngaef maqngeur-a de laer aer-eu khoer, ngeur gar dur nya laq? Saqlaq aer-eu khoer ngeur gar dur nya laq? Aq, ngeur nya laq? Nawmaf Miqyaer gharduq damq naeq-eu teu yawqngaef maqngeur-a de, ngaq-anr damq naeq gar dur mae de laer aer-eu khoer maqngeur gar aer mir-a laq? Ngeur gar aer-eu mae. Marmar ni Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Aqpiq aqyawf khawf ngar khawf shir nar, ngaq nae khar mr yaf-euq khoer aqyawf gar lafkhoer nae tafler-awr nae, arlawq, aqyawf aqjeq laer aertaq yaf-euq Yeqsur, Yeqsur Kali aqjeq aertaq, dawq huiqdui dui-eu nyiq dawq aertaq yaf-euq mae, aqjeq aertaq. Aq, Maqtaeq sanqbof yawhuiq 23-a laq, 22-a laq, 28-a laq? 28 khawf ngeur nawmaf ir-awr nae, tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf jawrgar ngaq-euq zaqlanr pyeuflar ni maeqnaeq ir-awq. Jan tsawrhaq deuq-anr bartirsaq mr nae, nawmaf mrluf ma laq? Aqyawf nae paer-eu khoer mrluf ma laq? Nawmaf maqmaeq-aer nya nga laer aqjeq maeq-aer nya ya laq? Aq, yabif yadaq naeq-eu nawq-eu pyurshuir ir nya-awq mae. Heu-awq nawq-eu gar mae. Or, aq, Miqyaer-or, nawr beu mirtsaq khoertav jawr ngae aqcawq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq maeq garkawv ni pyur tiq baf-aer jir maqdaq naeq-aq tawr laer maqaer lar paq-aer nga laq? Aq, tiqnan maqaer lar paq-aer nya laq? Saer nae ya ir ghae-aer mirnae, nawr beu tiqpawf-aer Miqyaer dawqkawq jir maqnarhaq-aq tawr. Maqngeur nar, aqda ghaq-anr, aqli deuq-anr, arlawq, nawr shir nar, ngar shir nar, nawq-euq ngaq-eu tsawrmyanr-anr bae yawf kur-awr nae aqyawf heulof aernaeq laf-eu mae. Marmar ni yawmuiq paq-aer aernaeq laf-eu mae. Teumirnae iqnan daefluf aryamq lafkhoer yawmuiq paq-aer, aqyawf-euq gharduq gar yawmuiq paq-aer mr-awq. Taq-eu zanq-eu tsawrhaq-anr cawba naeq-aer khawf, aqyawf-anr cawba ma laer, aqyawf-anr cawba gar dur ma laer aer mae laq? Aerkhawf ni, Jarlif lafkhoer aertaq-euq jav-eu jeq, laer shaqzanq tsawrhaq-anr maqcawba gar jav la. Nawr ircuf naeq gar ngar, aqjur bi dawr aer le. Tiqdeuq nav narhaq-eu jawr mae, Jarlif lafkhoer ngeur mae laq? Aernar, aqjeq aer-a nae Yeqsur aqyawfmaf-anr jeq aer naeq-a. Shaq-eu zaq-anr tsawrhaq deuq-anr bae ircuf ircaev tiq khmq, cawba naeq khoer-aq ngaq-anr cawba gar dur ma. Miqyaer gar mr tsawrhaq-anr ircuf ircaev tiq khmq bi dawr naeq khoer-aq, aqyawf aqjeq-a jeq. Ngaq-anr bi dawr gar dur ma laer aer-eu ngar la? Ngeur mae lor. Maqngeur nar maqngeur-a laer aer le nawmaf-awq. Aqlawq, uqsawr paeq ngar heulof maqaer-a laer ngaq-anr jir Miqyaer heulof maqbi aer mawf nya. Aqlawq, Miqyaer maeqshi ngae nawr maqmaeqnaeq beu laer, aqlawq, nawq-anr aerlar-eu jeq. Aernar, ngamaf saqlaq deuq jir-euq heulof maeqnaeq nar jir-eu guv-eu mir-aer, nymr Kalizaq deuq ngaq-anr mqpar cu nar mqpar ghae nya nga laer guv mir-aer maqmaeq peuq-eu ghawqjawr-aq, tov maqya ghae-a. Marmar ni Miqyaer dawqkawq, Miqyaer dawqkawq marmar ni yawmuiq par maeqnaeq ghae-awq. Maeqnaeq ghae-awr nae yawmuiq par bi guv-awq. Tiqnan nawq-anr ngaq-anr bae aerlar-eu, Yeqsur Kali nawq-anr ngaq-anr bae yawmuiq par aerlar mae, yawduq baw mae. Aqlawq, iqnan, mawrlawq aqkaq-anr cawshir duq-aer ir gar nae-eu, nawr-eu cawshir duq gar Miqyaer dawqkawq nymr narhaq-aer bar paw jaja jawr mae laer maqaer lar laf tiqnan. Aq, aerlar mae. Nyiq mirnae nar gar cawshir duq-ir le aer-eu, aerkhawf Miqyaer dawqkawq aqdui Kalizaq daq Miqyaer dawqkawq maeq-eu, khoerngae nawq hawr ngar maqya gaq laer aer ngae geuf nya mae laq? Maqgeuf nya, geuf nya-eu. Marmar ni nawq-anr ngaq-anr tiqnan ya khaer deuq ni poq ni tiqnan ya tanq poq-a. Teumirnae khoerngae nawq yawmuiq paq-aer, khoerngae nawq gharduq dmq paq-aer iqnan mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae ya laeqhmq doer taq-euq mae laer, heulof ghaq bifnaeq mawf mir-a. Aqyuif deuq-a lawr, nar gar arsaq saq-aer, a lawr, teumirnae Miqyaer-anr jan-awr nae shir-eu tsawrhaq deuq-aq guiqlanq huiq-eu mae. Iqnan yagaq-eu mirnae guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Aqdui, Miqyaer dawqkawq yawmuiq par gaq-awr nae shir nar guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae de. Heulof maeq heulof maeq laer yagaq-eu mirnae iqnan-anr daefluf aryamq lafkhoer shir-eu tsawrhaq deuq-aq guiqlanq huiq-eu mae. Nawq-anr ngaq-anr bae Yawsanr Miqyaer khawf tawrkaq luf-eu mae. Yur mae laer. Teumirnae iqnan aryamq ya-euq lafkhoer yawkawr kawrma-aer yawmuiq paq-aer hageuf-awq laer aernaeq mawf mir-a. Teumirnae yawsanr jir paeq yaq taqnoeq shaq de laer, nawqma shir-eu baqda mirnae taqnoeq shaq laer, iqnan mirtsaq khoertav daef ngae ya ghoer yagaq lawr, tiqkawv lof-aer yajawr, mrtaq sar taq jeq-anr haw-awr nae aqma-anr noeqmawr-eu noeqshaq-eu jeq lawnmr-aq, yawqghaq yawqnavluf jav taef. Aerkhawf ni khoer nae nawq ha-euq yawjir lafkhoer nawq-eu mawrdo lafkhoer deuq lar ngae keuvni taqnoeq shaq laer aernaeq mawf mir-a. Aqjeq mirnae aernar, 1 Tersaqlorni sanqbof yawhuiq 4 arsaq saq-eu gharduq-a lawr, taqnoeq shir-eu tsawrhaq gharduq taqpar noeqshaq-a lawr. Aqduimaf ghar noeqshaq noeqshaq-aer daef taq daef-aer, 1 Tersaqlorni sanqbof yawhuiq 4 yawzaq 13, 14-anr tiqpov hawkar-eu-a lawr. 1 Tersaqlorni sanqbof yawhuiq 4 yawzaq 13, 14-anr bae tiqpov hawkar-eu. Aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, noeqtmq kar maqza-eu lafnyir paw-euq tsawrhaq deuq noeqshaq-eu lof-aer, nawmaf maqya noeqshaq-eu gharduq, shir-eu tsawrhaq deuq aqjox-aer pyeuf-eu garkawv bisiq mawf mir-a. Iqnan aqpiq shir-eu jir bisiq mawf mir-a jer de. Aqma shir-eu jir bisiq mawf mir-a jer. Arlawq, Jarlif lafkhoer aqjox-aer taq ngaq-aer narhaq-awq de. 14 lafkhoer taq, Yeqsur shir-awr par ghofdaef lar-euq mae laer aqdui jan-eu ma. Khoermirnae Yeqsur-anr jan jan-aer shir-euq tsawrhaq deuq-anr Yeqsur naeq-aer tiqkawv lof-aer Miqyaer sheuqkhof laf taef-a laer aqdui jan-eu ma. Jan ma lor? Jan ma laq? Mawrlan aqkaq jan ma laq? Yawqghaq yawqnavluf yawmuiq paq-aer jan. Aqjox jiv jan de jan-eu dzeur de. Nawqma shir-eu khawf tiqnan-aq Miqyaer sheuqkhof laf lef mae laer yawmuiq paq-aer ya jan-eu mae. Tiqnan-aq ngar jir Miqyaer naeq-aer ya tanqpuq ler ma laer, khoerlof ya jan mae dzeur de. Aqma shir nga laer, taqnoeq shaq. Arlawq, tiqnan-aq Miqyaer nae laeqhmq taq-eu jeq-anr yawqghaq navluf yamawr ma laer, yajawr ler ma laer, khoerlof-aer noeqtmq lafkhoer nae yaduq tanq-eu taef mae. Arlawq, teumirnae iqnan shirgar tafler-awr nae ghaq bifnaeq-eu arlawq, shir-eu jeq-aq Miqyaer nae baetaq-euq mae. Yawqghaq navluf yashir mae laer arlawq, aqda-ir ba iqbax mr-eu baqda mirnae iqbax mirnae yashir mae. Aerkhawf Miqyaer nae-eu yawqngaef-aer bifnaeq laf-eu lafsawq kakhof-eu jeq-aq Sanqpaq Yeqsur kharjan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf mqmaq mqbyav zir daef-eu jeq za mae laer ardanq bae-eu hmq nymq paq-aer yasiq nya-eu mae. Nar nymq tmq nar jan tsawrhaq deuq shir-eu khawf par ghofdaef lar mae. Aqyawf-anr jan tsawrhaq deuq-aq ghofdaef lar jeq. Maqjan tsawrhaq deuq-aq siqbui lanma ya ir nga. Jan tsawrhaq deuq-aq ghofdaef lar-eu jav nga laer, zanqluf nymq par noeqtaq ghae-awq. Aernar, smr tmq nar ghofdaef lar-eu ghawrmawr her-aq, arlawr, Miqyaer janrnya-eu jeq pyeuf-eu mae, arlawr. Buq ir nya jeq-anr maqbi buq ir ni, arlawr, aqdui mawrdo khar ngeur-eu lof-aer tiqnan parya ghofdaef lar nga, arlawr. Teumirnae, baoq anr-eu lafkhoer ghofdaef lar nga. Teumirnae, arlawr, aqdui mawrdo shir-eu khawf tiqnan ghofdaef lar nga laer yawmuiq paq-aer, aqdui Kalizaq deuq siqnya paq-aer ghae garkawv deuq pyeuf-eu mae. Aernar, oeq hmq tmq nar khawf ni, arlawr, iqnan shir-euq saflar khoer hmq-aq, Miqyaer nae laeqhmq taq-euq baqlaqtursur lafkhoer ghaqnaq naq-ir taq nga laer, iqnan aqdui aqma aqpiq, aqdui Kalizaq deuq yawqghaq navluf shir-eu khawf heugar ghaqnaq ya naq ler nga laer, jawrduq jawr-aer yawmuiq paq-aer baw nga laer, khoerlof-aer yawmuiq paq-aer bisiq nya mawf mir-a, arlawr. Nar ngaq-anr tmq nar, arlawr, Miqyaer-anr jan-anr nae shir-eu tsawrhaq iqnan Kalizaq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq deuq pyeuf-eu mae, arlawr. Tiqnan, arlawr, aqyawf naeq-aer ya jawrler-eu mirnae, guiqlanq tsawrhuiq-eu tsawrhaq deuq pyeuf-eu mae, arlawr. Aqyawf nae mr-eu yawqjeq yawq navluf aqyawf maeqnan caw tae ghae mae, arlawr. Aqdui nae mr yaf-euq yawqjeq yawq navluf aqyawf jawrgar, Miqyaer jawrgar jav nga laer, Miqyaer bofanr taq nga laer, sheuqbaq jir nawmaf sharmyanr lawq. Naef-euq carlar lafkhoer ngaq-euq tsawrmyanr bofanr taq nga lor laer, iqnan bofanr taq mir-a lor laer, nawr ngar sharnoeq taq-aer nga deuq, arlawr. Iqnan carlar khoer lafkhoer ngaq-euq tsawrmyanr anr mir-a laq laer, tsawrmyanr khoer anr ni gharduq ngar daefluf ma lor, ngar mrluf ma lor, ngar janluf ma lor laer, yawmuiq paq-aer sharnoeq-awq de, arlawr. Ni, arlawr, iqnan shirdzeur-euq tsawrhaq gharduq iqnan aqduimaf nuima sawvkhav maqza, arlawr. Shirdzeur tsawrhaq yawqghaq navluf Miqyaer nae laeqhmq taq-euq gar za-awr nae Miqyaer nae jawrluf mae laer, Miqyaer maqjan tsawrhaq deuq noeqshaq-eu lof-aer, arlawr, ghawqmyanrni noeqshaq noeqshaq-aer taq jawr, arlawr. Tiqkhaer larkhaer aryamq laf-eu nawr ya noeqshaq taef-a, arlawr. Aerkhawf ni aqduimaf noeqtmq khar biza lawq, arlawr. Aqduimaf-euq Yeqsur Kali-anr jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf Miqyaer nae laeqhmq taq-aer ya jawrler mae laer